K'aleen taq was nuchaaq', k'aleen taq aj Poqon, k'aleen taq ak'uun, ixq'uun, tuutb'ees, ajaab'ees, chi nim chi k'isiin. Chupaam i junk'aam wili nanuq'orom kiib' ixib' i nuq'orb'al, nub'iis i nukapeew, chi jariik ruwii' qaq'orb'al, nik' wach ruwii' noq wilkooj, nanuq'oriik chi riij taqe i ak' laj q'orik ajwaal wach chupaam i qaq'orb'al Poqomchi', naa wo' nuq'oriik k'isinoq chi riij nik' wach noq k'ahchi' qaq'eb'eem, nik' wach noq k'ahchi' rojiik chi re' chi ma' re' qaq'orb'al, ru'um noq ajwaal wach chi naa naqaq'oriik chi pa rub'eheel, ma' re' ta qaxupej paam, ma' re' ta qaxuk'a'peej naah, ma' re' ta nqaxepuj paam i qaq'orb'al. Holohik wo' naq chi pan Poqon k'ahchi'kooj chi q'orik, pan Poqon wo' neenqaq'or taqe ju'jun chi q'orik. Nanuq'orom rehtalil taq aweh ayu' nik' wach je' qojq'ehb'ik wii', ma' xa ta re' taqe hat i b'anik, wilik pech nuk'ul i hin, nkik'ul taqe aj cholineel, aj k'uhtaneel, qojokrik reh ruq'orariik taqe q'orik ma' nqariq ta wo' chi riij, nqamin pan qaq'orb'al. Yu'naak aj re', nutuut taq wajaaw, tuutb'ees ajaab'ees, sut wach ak'al, chu'nchel taqe qaq'orb'al, i qaliqal rajlaal q'iij, kitahmik taqe ak' laj q'orik. Yu'naak, chupaam i junk'aam wili sut wach ak'al, k'ahchi' rutz'uhkriik taqe ak' laj q'orik, re' ki'ook chupaam i ju'jun chi q'orik chi je' qaq'orb'al, chi je' kaxlan chii', chi je' q'an chii', chu'nchel q'orik, chi je' Poqom, chi je' Maam, chi je' Kaqchikel, chi je' K'iche', chu'nchel taqe q'orik inook pan qaq'orb'al. Wilik pech nq'orarik, re' ma' re', ma' eht'alimaj taj, xa nqaq'or wo' hoq i q'orik. Yu'naak nb'iraj pan kiq'orb'al taqe loq'laj tuut, loq'laj k'een, loq'laj jaaw, loq'laj maam chik taqe. Ay, chistoso nchel ak'un re're', nki. Chi jariik iraaj ruq'orom, chi raaj ruq'orom i q'orik xumin pan qaq'orb'al, k'ahchi' ruxlakeem. Ah, seguro, re're' je' re', nki wo' taqe. Pues, hombre, korik aweh, hombre, xtikorik aweh, tal vez nekinooj, nki taqe. Taqe q'orik re're' ma' ruk'ul ta naq chi nqakoj pan qaq'orb'al, ru'um noq re' hoj k'ahchi' qach'uwa'reem, k'ahchi' qaq'eb'eem, k'ahchi' qasacham wach ruwii' qaq'orb'al. Ru'um aj re', re' k'isa nut'ehr wili taq awuuk', re' nuk'uhtaaj taq awuuk', re' nuk'uhb'alinik taq awuuk' yu'naak taqe loq'laj nutuut wajaaw aj Poqon, aj yuuq', chopolkooj, ch'iklik chaloq i loq'laj qaa' qe'sil ku Chikaman, ku B'elejuu', chu'nchel ar, ku xponik ayu' chupaam i rurahpiil i qak'aleel wilkooj wii', ku xponik Panzós, El Estor, nik' nimaal taqe loq'laj qaq'orb'al aj Poqon, chakuy taq i nupahqaaj aweh, quksaj ruwii'. Ru'um aj re' ajwaal wach rutijiljiik oon rukojariik pa ruman taqe i qaq'orb'al, aha' wilik i q'orik ruwii' wo' hoq i rub'eheel taqe xa nqab'iraj nqaq'or haa', nqaq'or reh tokoom q'orik nchalik wii', je' wo' hoq rutikariik i ak' laj q'orik ajwaal wach chi re' q'orik neenqa'an chi riij i ju'jun chi runimaal. Runimaal ruwii', runimaal qawii', runimaal qaq'orb'al, runimaal qab'ehb'al, qaxajb'al, nik' wach ruwii' qaq'orb'al. Ru'um noq nutuut wajaaw, re' qaq'orb'al re're' i xtirehtalil i qawii', re're' qija'eel, re're' ma' na ta qasacham wach. Noq na qakimiik, re' hoj naqojiik, re' qaq'orb'al ma' na ta rusahchiik. Chi rukamaneej wii' taqe i ju'jun chi q'orik wili. Peet ajwaal wach tuut jaaw chi re' qaq'orb'al xoyimaj wach, iq'omamaj wach, ruholonkiil wach i qawii' i qaq'orb'al. Re' qaq'orb'al ruka'yb'al qawinqilal. Re' nakoj rehtaal jeno'q tuutb'ees ajaab'ees nchalik aha' tinamit nqib'iraj tokoom q'orik, pa reh nq'orik i aj Chi' Chooh, pa reh kiq'orik aj Chikaman, pa reh kiq'orik aj Pan Yuuq', pa reh kiq'orik aj Purulhaa', pa reh kiq'orik taqe aj Tactic, je' wo' taqe aj Santa Cruz. Xa re' la' i qawii' xa jenaj ruwii'. Re' hoj yu'naak, re' hoj cholineel, ma' ne ta rub'an chi nentoj qatz'ihb'aam i ju'jun chi q'orik nik' wach kiq'orik je' taqe qatinamitaal. Ma' chi taj, re' hoj naqatz'ihb'aam jenaj ruwii' qaq'oronkiil reh chi tuslik wach nenkanik. Raaj kamaj re' i ruwii' i qamolaab' i qaq'orb'al, re' Academia de Lenguas Mayas, Comunidad Lingüística Poqomchi', iraaj ruq'orom chi re' reh narutusum, narusik'im ruwii' nik' wach ruholonkiil, nik' wach ruwii', nik' wach rub'eheel, nik' wach rutz'ihb'jiik i qaq'orb'al. Ma' re' ta i Academia naruk'uhtaam qeh nik' wach naqaq'orik, ma' chi taj, re' reh naruk'uhtaam qeh nik' wach je' i rub'eheel i holonkiil i qaq'orb'al. Ru'um aj re', yu'naak taq nutuut taq wajaaw, pues, ajwaal wach chi naqasik'im ruholonkiil i qaq'orb'al, ru'um noq i qaq'orb'al looq'.